Tuñí zano né, duniya yíanor mazé sobse sóñço dec honnán? Aijja añára saiyúm dé duniyair sobse sóñço dec ziyán asé yíanor babote. É decgánor eriya hoddúr, ar é decgánor mazé hodún manúic táke dé yíanor babote dithélor sáñte e bídiyo gán óibo, onorá furafuri bídiyo gán saiban. É fitibir sobse sóñço decgánor nam óilde Vatikan Siti. É Vatikan Siti decgán óilde ziyán Iurópor mazé Etheli asé, é Ethelir ziyán razdáni asé Rum hoiyóre, é Rumor hañsé háñccá é Vatikan Siti gán. É Vatikan Siti decgánor mazé táke dé duniyair mazé zedún kiristánor fadúri ókkol asé boro boro, é boro boro kiristánor fadúri ókkol é Vatikan Siti decgánor mazé táke dé. É Vatikan Siti decgánor mazé manúic asé dé mattro 800 otóba 1000, édun manúic asé dé é Vatikan Siti gánor mazé. É fitibir sobse sóñço Vatikan Siti decgánor mazé raza óde, zuún kiristánor boro boro fadúri ókkol asé, é fadúri úne nirbason goríyore zibáye fa íba óde sobse boro gó óde fadúri ókkol kiristánor. É fitibir sobse sóñço Vatikan Siti dec ziyán asé, yíanoré duniyair mazé zedún kiristán asé, kiristán úne fobitro mone goré. Zendila musúlman ókkolé Mokka Córiforé fobitro mone goré, Sóudi Aróbor, endila kiristán ókkolé é Vatikan Siti decgánoré fobitro mone goré. Yían honé yar age dec nuaccíl, kiristán ókkolé endila fobitro banaibálla bóliyoré, fobitro gorí manibálla bóliyoré dec banaiyé dé. É fitibir sobse sóñço Vatikan Siti gánoré dec banaiyé dé 1929 salor mazé. Kiristán ókkol é lótiyoré kiristánor zuún dhoóñr asé, uún raza boni aiyé. É Vatikan Siti yíanor mazé zibá raza ó, íba etódin fóijjonto táke dé, íba zetódin fóijjonto mori no zagói, etódin fóijjonto raza táke, íba mori baade tói areggúa raza ó dé Vatikan Siti decgánor mazé. Onorá é decgánor eriyar hotá fúnile taajjub mikká zaibagói. É decgánor eriya óilde 0.49 kilomitar mottoro. Añárár ekkár ekkán fara ódde yíattú baré dhoóñr. É decgánor sáiz zodi 0.49 kilomitar ódde óitegile hottór óibo onorá antas gorí soón. Adá kilomitar ekkán súñço fara fán óibo dé. Onoráttun e sobse súñço dec fitibir yíanor hotá fúniyore hondilla lagé koment goríyore oboicco zanaiban. Ar bídiyo gán cíyar goríyore tuáñr bondúr hañsé yó foóñsai diban. Ar endila bála bála bídiyo sámne yó faibálla bóliyoré Facebook pej gán fólo goittó no foraiban, ar YouTube ot soddo digile YouTube cenel gán yó sabskraib gorí diban. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.